Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno propoin orsamentu tokon 100 resin ba Komité Revizaun Orsamentu. Iha aprezentasaun proposta planu orsamentu tinan 2026, Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno propoin orsamentu tokon 100 resin ba Komité Revizaun Orsamentu atu finansia ba programa sira ne'ebé mak RAEOA iha. Prezidente Autoridade RAEOA konsidera tetu orsamentu ne'ebé simu husi Ministériu Finansas ne'e montante la sufisiente, tanba ne'e mak parte autoridade husu nafatin orsamentu adisionál, maibé desizaun depende ba Komité Revizaun Orsamentu. Programa barak, ne'e mak ha'u dehan, ha'u la bele dehan, ha'u la fiksa ha'u-nia ulun, programa barak tebes. I importante mak ne'e ami husu osan ne'ebé ba iha KRO, 102 milhões de dólares. Agora ita hein, se karik, se KRO dehan katak bele fó osan ida-ne'e, ami kontente. Se karik la fó mós, fó ne'ebé mak ami bele simu, ami prontu nafatin simu para bele hodi halo servisu. Iha okaziaun ne'e mós koordenadór ZEEDOA João Gonçalves esplika, orsamentu ba Zona Ekonómika Espesiál Dezenvolvimentu Oekusi Ambeno sei integra iha orsamentu RAEOA. Nia orsamentu ne'e, ne'e ami kontempla situasaun tolu ne'e hotu. Ami kontempla situasaun tolu ne'e hotu. Ne'ebé maka ho situasaun ida ami aprezenta 5 milhões e tal. Ho situasaun ida klara ne'ebé maka ami sei iha responsabilidade boot hodi kaer mós FED, ami aprezenta 31 milhões. Ho tan ida ne'ebé maka ami bele iha hamutuk ho RAEOA, ne'ebé maka ami propoin 3 milhões e tal. Ida-ne'e maka orsamentu ne'ebé maka ami prepara no aprezenta, mas dala ida tan, ami-nia orsamentu finál depende ba desizaun governu atu hili dalan ba oin kona-ba Zona Ekonómika Espesiál Dezenvolvimentu Oekusi Ambeno. Ami-nia orsamentu ne'e integradu totál iha RAEOA nian. Ne'ebé RAEOA mak ezekuta ami-nia orsamentu, ami kona-ba ezekusaun ne'e, ne'e ami la iha dadus, ha'u la bele ko'alia. Maibé ami-nia orsamentu integradu ho RAEOA nian. Tantu RAEOA mak ezekuta orsamentu. Ministériu Finansas entrega tetu orsamentál tinan 2026 ba Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, ho totál orsamentu tokon 20 ne'ebé alokadu ba iha kategoria saláriu no vensimentu ho bens servisus. Aleinde ne'e, ezekusaun orsamentu tinan 2025 ba RAEOA foin atu atinje porsentu 40. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.